Kristu vdùng taq shúngshø̀ng we nø mvchvng rìe. Dèní gvzv̀n dvtot tvtan kàru cv̄nshàí. Dèní nø tvtan kàru 12 tot tiqciq kèní vchuqciq mvshǿl svng yv̀nglv́m íe. Ya chuqciq vdùng taq nø svmaré tiq gǿ tvrà nvng bø̀rèn mvshé tiq godang nvng, svmaré mèí gv̀l bǿà we lvngà shvdv̀ng pè dang shø̀ nòe. Wervt nø ya ciqla taqò ang lvjøm nø pà í we svng rá dèní yv̀nglv́m wàí. Í we mvtí mvni pǿnkà svng yv́ng mèyǿ nøng kvt kèní, shá mèyǿ nøng kvt kèní nø ngàí vrūngò we tvtan kàru pǿnbuk taq èrø̄shìnøng online taq cv̄nshàì dvgvp nø mvtí mvni shøn mvgǿmshìú. Akvt nø nvmlat ciq røng dakngòe. 12 tot nvmlat ciq. Wekvt muqlàng ràmø tvngshaq dàlv́m mvshvlpvra tiq lùng bong lúngì. Nàmí rvdopshì nø ang hí lv̀ngpv̄ng shvlá gø̀m vl nø ang vgō taq nø kurnep 12 chv̀ng dvcaq we koqkv́m vmō mōshì we svmaré tiqmè yv̄ngshìe. Wae. Yaciq taq svmaré nø kapà svng shvbū ngò ma, kapà lvjø̀m íe ma wa nìnø, gvray bashà, gvrayò ang rvcv́ng cèrì svng shvbū ngò we mvshvlpvra shø̀ngran íe. Shànshér kàru taq angkvt angkvt mvme yv́ng gvray ang bashà rì svng nø Zion zvmì cèmè wa tøòe. Vrá Solomon zàywà buk taq gø Yerusalem zvmì cèmè, mø̀í nìnø Yerusalem zvmì cèmè rì wa kà la ngòe. Yakà nø Zion zvmì cèmè wakà nø Esaya kàru tiq tot shvt ciq taq gø, vbì tot vbì ciq taq gø, 10 tot 32 taq gø, 16 tot tiqciq taq gø, wekvt nø Yerusalem zvmì cèmè rìe wa kà gø Solomon zàywà buk taq chat vlat wedø vrūòe. Yalùng nø gvrayò ang bashà rì nvng kagvp angli bàn taq gvray kaq kv́m we gvray bashà rì nvng, kagvp ang shvr bàn taq Kristu rvcv́ng cèrì shvngbe svng gø svmaré nvng shvbū ngòe. Svmaré nvng shvbū ngò we mvshvlpvra kà ya 12 tot taq gø la ngò lùng íe. Svmaré mè nàmí rvdopshì lùng nø ang nø muqlàng vsvng í we, gvrayò bashà í we, dvta nò we mvshvlpvra íe. Shvgon zàywà 104 tot vní ciq taq gø, gvray nø bèlaq gwáshì padø gá lù ngí dopshìe wa shø̀ nòe. Vrá dvbùshv̀ngkà Yohan kàru tiq tot vbì ciq pungwà ciq taq gø Yesu svng nø gá lùng wa tøòe. Wervt nø svmaré mè nø nàmí dopshìe, nàmí rvdopshìe wa kà nø gvrayò pv̀n vsvng í we mvshvlpvra íe. Gvray angcè ang bashà í we, gvray pv̀n vsvng í we mvshvlpvra dvta nò lùng íe. Wekvt nø ang hí lv̀ngpv̄ng nø shvlá gø̀m vl vle wa kà nø gvray angcèrì nø pvnshaqrì shvngbe mvdv̀m ring vtvng nø vmíng vkang vl we mvshvlpvra íe. Shvlá gø̀m nø vháng rám vl nø svr we ínìgø gvray ang bashà, gvray angcèrì nø shvlá gø̀m mvdv̀m gø ring we mvshvlpvra dvta nò lùng íe. Yalùng nø nvmlat nvmpvng kàru tiq tot 27 ciq kèní 28 ciq høq vdùng taq gvrayí pv́n bǿà we Adam nvng Ewa ní svng yadø vl yà ngà kà svng dvdv̀m rǿn dvzvr we kà íe. Wekvt gvrayí ang shø̀ngmvng í dv̀ng wa svng ma nòe. Gvray shø̀ngmáng døni cà nò nø angí sv́ngzàcè ma nòe, angí lvngàré nvng svmaré ma nòe. Wekvt gvray í angní svng a lò we nø, nàní angcǿ angcè shèzatshò nø, leq nà zèng, leq nà shet lúngshì, rvgaq tø̀m svng dv̀ndè zǿngshò nø, øp leq dáng lúngshò, nvmuk dvrá døm yòng taq lónglóng zi we vngarì mvdv̀mø gø, muqlàng ram calong casønrì mvdv̀mø gø, rvgaq mvdv̀mø gønshaq vl nø, vngvtshì pv̀n í dv́ngte mvdv̀mø gø, leq øp leq gømshò wa nø, gvray angní svng shvmvn dvgø ngòe wa kà dvtiq dvchá. Vsvng nø gvray ang mø̀rshv̀m taq èpv́n yv̀ngshà pv̀n íshà rvt nø, vpv́nshaq rì shvngbe mvdv̀mø vmíng vkang vl we dvta nò we kà íe. We mvdv̀mø nø ang vgó taq nø kurnep 12 chv̀ng dvcaq we koqkv́m vmó mó shìe wa kà nø, shvréngshaq vsvng í nø ngø̀r dvgòng nvng pùngbàng vl we mvshv́lpvra íe. Sv́ngzàcè nø shvréngshaq vsvng íshàe. Wervt nø svmaré yamè nø kurnep 12 chv̀ng dvcaq we koqkv́m vmó mó shì lùng nø, vsvng nø shvréngshaq vsvng íe. Tete nø gvray bashà rì nø shvréngshaq vsvng, rvcv́ngcè nø shvréngshaq vsvng í we mvshv́lpvra yayv́ng dvta nò lùng íe. Yalùng nø nvmlat nvmpvng kàru 37 tot 9 ciq taq Yosep mí yøpnv́ng nv́ng yà ngà lùng kaq svng gø dvdv̀m røn dvzvre. Angí yøpnv́ng nv́ng yà ngà we nø vnv̀m nvng shvlá gø wekvt nø kurnep 11 chv̀ng chàngí gø ngà svng ènok we yøpnv́ng nv́ngòe wa yà ngì dvtiq dvchá. Vnv̀m nø Yaku svng tvnuò nø, vrá shvlá gø̀m nø Yaku chø̀mmè Lea svng tvnuò we kà í dvshvmè. Wekvt nø kurnep 11 chv̀ng nø ang nvmrì 11 gø nvng wa angó Yosep angó nø 12 gø íe. Welòng Yaku angcè 12 gø nø Israel dvcì 12 dvgø̀ng í yà ngì dvtiq dvchá. Israel 12 dvgø̀ng nø gvray bashà í nø gvray í shvréngshaq vsvng í we yayv́ng dvtan yà ngà we Yosep mò mvshøl svng gø dvdv̀m røn dvzvr we íe. Kristu rvcv́ngcèrì shvngbe nø gvrayò bashà íshàe. Shànshér kàru taq dvta nò dø vzv̀ng kaq mvme kvt shø̀n bøngà dvtiq dvchá. Nøngmaq gø kv́mnøt taq nø Israel dvcì wedø èsó nì we rvt gvray bashà íshà we taq vbáì we vsvng íshàe. Vnvm vchv̀ng rìe. Wekvt nø rá ní ciq wa ciq røng dakngòe. Ang gúng taq cv̀mré riò nø cv̀mré gv̀llv́m rvt puqnøn za nø vkiq lú ngí wa yayv́ng cv̀mré gv̀llv́m rvt puqnøn zae wa kà nø cv̀mré ang gúng taq riòe wa kà nø rvgaq tø̀m chotchv́ng kàngpè Meshiaq dvzv́r daqò dang shànshér kàru taq Israel dvcì cèrì svng dv́na yà ngà kà svng wa we íe. Cv̀mré riò lùng nø dv́nkà chv́ng kàngpè tuqlv́m chv́ng kàngpè Meshiaq rvgaq tø̀m svng dìlv́m dv́nkà ziò lùng íe. Í we yayv́ng puqnøn za nø vkiq lú ngí wa puqnøn zae wa kà nø Meshiaq svng caò nø angmaq rvlà we kà svng wa we. Shànshér kàru taq dv́na yà ngà we rvgaq tø̀m chotchv́ng angkàng Meshiaq nø Israel dvcì cèrì svng chotchv́nglv́m dvzv́rlv́m dv́n yà ngà kà svng sasa mvwà lú lú ngà nø, rvlà we kà svng tvnú we mvshv́lpvra kà íe. Vrá we mvdv̀mø nø vsvng tiqmaqí Roma svngrìí Yoda svngrì Israel dvcì cèrì svng shvnip shvná lò rvt angmaq rvlà we, rvlà yà ngì lùng svng gø tvnú kà íe dùe wa nø, wa nø shø̀n òe. We mvdv̀mø shvngø̀mré gø wedø vrèò rìí shvngø̀mré svng gvray kaq kà mì tvrà rvt gvray kaq mvkv́m vsvng rìí nàrèì lùng rvt nø rvlàì nø tǿnshàì we dang gø tuq we kà íe wa shø̀n ò. Í we mvdø̀ng nø to nvmlat yv́ng shø̀n bøngà dø tiqdvchá Mesia svng Israel dvcìcèrìí sáò nø wedø rvlà yà ngì lùng dang mvdø̀ng nø tvnúò kà í ke wedø nøngmaq gø wedø kv́mnøt rvt nàrè rvt nø tvshàlv́m tǿnshàì lùng svng gø tvnúò we mvshv́lpvrá kà gø í dø shvmé wa mùngkà svrarì tékà í shø̀n òe. Akvt nø vshø̀m ciq svng dìlv́m wa í vrá muqlàng ram shálv́m mvshv́lpvrá shø̀ngsháng tiq lùng yv́ngshìe kú bø̀rèn mvshé gvbà tiq go nø vgo shvngøt chv̀ng nvng vrø̀ng tiqcé táng yo nø ang vgorì taq koqkv́m mvmo shvngøt chv̀ng mòe wa shø̀n òe. Yaciq taq shø̀n ò kà nø Helini vsvngrì, Egypt vsvngrì, wekvt nø Babilon vsvngrìò dv̀ndàrì mvshǿl dø shv́m rvt nø we dv̀ndàrì mvshǿl werì taq kèní lùò we kà í pà íe wa svng mvmeí dvda mòe. Yaciq kà nvng vbúng dø Helini vsvngrìò dv̀ndàrì mvshǿl taq dvmø̀ mè Létò wa nø tø̄shì mè nø svmrerì vm we bø̀rèn Python tø̄ò lù ngí yérò we wemè nø Ortagia tø̄ò we tiq shvlòng múng svng pàmvrà vtshì lon yà ngà wa we yv́ng angcè pè shøqò nø dvmø̀cè pè Apollo wa tø̄ò we tiq dvmø̀cè pè shøqò nø dvmø̀cè pè vtvng ráì kvt rá ang mè Létò svng yérò we bø̀rèn Python svng shvt yà ngà wa wa we dv̀ndàrì mvshǿl dv̀ngmàn vle we lùng nvng gø búngé wa svng tiqmaqí dvda mòe. Vrá vní lùng wa lùng nø Egypt vsvngrìò mvshǿl dv̀ngmàn dv̀ndàrì mvshǿl taq gø Set Typhoon tø̄ò we bø̀rèn ní nø dvmø̀ mè Isis svng yérò we angcè pè Herusí bø̀rèn we gó svng shvt yà ngà wa shø̀n ò we dv̀ndàrì mvshǿl vle. Vrá dv̀ndàrì mvshǿl vshø̀m lùng wa lùng nø Babilon vsvngrìò dv̀ndàrì mvshǿl taq gø vgo shvngøt chv̀ng yo we bø̀rèn Tiamat tø̄ò we bø̀rèn svng dvmø̀ gùchàngré pè Marduk tø̄shì pèí shvt nò nø ang gúng nø taká ngéò taq sórí tiqkàí nø muqlàng pan yà ngà vrá ang gúng tiqkàí nø rvgaq svng pan yà ngà wa we dv̀ndàrì mvshǿl yarì nvng vbúngé wa svng tiqmaqí shø̀n òe. Í we Yohaní nø dv̀ndàrì mvshǿl werì taq kèní vrú yà ngà we nø mø̀í shø̀ngrv́n taq Vkàng Yesuí dvtá nò lùng vrú yà ngà lùng í rvt nø dv̀ndàrì werì nø shvbúng màshvlá shvbúng màdu wa nø dvdvmshìe. Muqlàng ram shálv́m mvshv́lpvrá shø̀ngsháng tiq lùng yv́ngshìe wa lùng nø bø̀rèn mvshé gvbà tiq go yv́ngshì we kaq wàe. Yalung bø̀rèn mvshé nø ang nø svng shvtshú í we dvta nò we mvshv́lpvrá íe. Shvwí nø mvshè dø tiqdvchá ang nø svng shvwí shvyǿshú vsvng shvtshú í we mvshv́lpvrá íe. Wedø tiqdvchá dvbùshv̀ngkà Yohan kàru shvttot 8:44 taq gø ang nø nvmlat kèní vsvng shvtshú íe wa nø Vkàng Yesu gø shø̀n yà ngà. Vrá bø̀rèn mvshé we go nø vgo shvngøt chv̀ng vdáe wa shø̀n nø vgo shvngøt chv̀ng taq nø koqkv́m mvmo shvngøt chv̀ng moshìe wa shø̀n òe. Koqkv́m mvmo nø vmíng vkang mvshv́lpvrá íe. Koqkv́m mvmo shvngøt chv̀ng moshì lùng nø shvngøt chv̀ng nø kø̀m gøm we mvshv́lpvrá yoda svngrì lv́ng yà ngà rvt nø mvgv́m màshvla we vmíng vkang kø̀m zøp dø la ngò weí màshvla we bv̀nlì mùnggàng gǿ mò dø waò lùng mvshv́lpvrá tvtá nò we kà íe. Mvgv́m màshvla we vmíng zø̀ mò nø angó mvgv́m màshvla lùngí mùnggàng gǿ mò dø øp ká ngò øp mò lùng svng tvnúò we mvshv́lpvrá kà íe. Vrá ngà nø vrø̀ng lùng tiqcé táng yòe wa lùng pǿn kà nø svng mvméí vrø̀ng nø vrø̀ng tiqcé táng lùng nø koqkv́m tiqcé pè svng tvnúò we íe wa mùngkà svra tiqmaqí pø̄ nòe. Vrá tiqmaqí nø koqkvm tiqcé pè nø shvngø̀mré rì svng vréshì yàngì we Roma dànì Nero kèní mèpvng bong yàngì we Roma dànì tiqcé gǿí nø shvngø̀mré svng mvtø̀shì vrè yàngà. Wervt nø yarì nø tiq vrø̀ng tiqcé tv̀ng svng shvbú ngò lùng nø angmaqí nø jórnònggùn lá ngò nø vmíngí shvngø̀mré rì svng mvtø̀shì vrèò nø svng kaq gvzá shvt yàngà. Pè nø Satan í we tvtá nò we mvshv́l pvrá kà íe. Vrá svng tiqmaqí wa nìnø we yalùng nø dvgá nì bong lùng we koqkvm tiqcé pè svng shvbú ngòe. Welùng nø European Common Market tø̄ò lùng taq kèní koqkvm nø tiqcé pè bong lùng nø welùng taq kèní øpshú werì shvngbeò go nø Kristu svng poshú í lùnge wa svng tiqmaqí nø wedø welùng svng wa we íe wa vsvng tiqmaqí daq ngò we angpvnpvn shø̀ nò í we European Common Market Uropa daiq mvshònggvt taq vbà wìn í we vsvng dvcì mungdv̀n nø vkvt nø 28 mungdv̀n nø lá mì wervt nø ya angmaqí wedø daq ngò lùng gø mø̀í vkvt nø vsvng tiqcé mungdv̀n wa mø̀í European Market taq vbà we vsvng rì nø welùng taq zv́ngshì we vbà wìn nø 28 mungdv̀n yá mì we nøngmaq ìshá íe. Wervt nø angmaqí yadø daq ngò lùng gø í màdú wa nø dvdvmshìe. Vrá vsvng tiqmaqí yayv́ng shø̀ nò we vrø̀ng tiqcé táng nvng koqkvm vmō shvngøt chv̀ng mōshì we bø̀rèn nø vmíng vkvng nvng jórnònggùn mvshv́l pvrá í nø Assyria mung Israel dvcìcèrì svng vréshì yàngì we shvnip shvnvl yàngà we vshuq wàá mò we Egypt vsvng rì Babylon vsvng rì Medo Persia vsvng rì wekvt nø Helleni Greece mungdv̀n rì Roma mungdv̀n rì nvng Kristu svng poshú wáshì rì kaq tvnúò we mvshv́l pvrá kà íe wa pø̄ nòe. Vrá vrø̀ng tiqcé táng nø Daniel 7:24 taq shø̀ nò we zømnaq vbì go wa go kaq tvnúò we mvshv́l pvrá íe wa gø vsvng tiqmaqí só nòe. Vrø̀ng nø jórnònggùn mvshv́l pvrá lv́ng yàngà rvt nø vkàng Yesu svng gø vrø̀ng shvngøt táng yo we vyv̀ngcè nvng shvbú ngò we Dvtān Kàrū 5:6 taq shø̀ nòe. Vsvng tiqmaqí vrø̀ng tiqcé táng nø dvsha mvhøt vtvng shvngøt nøngla taq Kristu svng poshú gǿí jórnònggùn vmíng vkvng lá ngò weí rvcv́ngcèrì svng vréshì lung we koqkvm tiqcé pè mvshv́l pvrá íe wa shø̀ nò. Koqkvm ya tiqcé pè nø lv̀ngdø̀m nìlá taq Kristu svng poshú nvng tiqdø rvgaq svng øp lung rì íe wa shø̀ nò. Í we bø̀rèn go vdá we vrø̀ng tiqcé táng nvng koqkvm vmō shvngøt chv̀ng mōshì lùng nø mùnggàng chv̀ng køp gǿ mò dø Satan dvkv́ngshì we bv̀nlì svng tvnúò we mvshv́l pvrá mv̀ng í nø koqkvm vmō gø gvray yò vyá svng tøl nø gvray yò shvrà kaq tøl nø øp mvyǿ lùng tvta nò we mvshv́l pvrá mv̀ng í dø shvme. Akvt nø vbìciq røng daq ngòe. Ang nìgongí nø muqlàng kùrnet vshø̀m wal tiq wal svng shø mò nø rvgaq tø̀m svng dvjá bǿà. Wekvt bø̀rèn go nø angcè gv̀llv́m dá nò we svmaré mørdv̀ngø angcè gvldv́ng bǿò kvt angcè kaq kélv́m rep mè wa shø̀ nø. Iwe yaciq nø wekvt bø̀rèn go nø angcè gvldv́ng bǿò kvt angcè kaq kélv́m rvt svmré gv̀llv́m dá nò we svmaré mè mørdv̀ngø rep mè wa mv̀ng, wedø leng vdùe. Pamvani nø bø̀rèn we go nø angcè gv̀llv́m dá nò we svmaré mè mørdv̀ngø angcè gvldv́ng bǿò kvt angcè kaq kélv́m rep mè wa kvt nø svmaqcè mvjø̀m mvyà tashìe. Wervt nø wedø mv̀ng tvle vdùe wa nø dvdvmshìe. Iwe vsvng tiqmaq í yaciq nø angni gong í muqlàng kurnip vshø̀m wal svng shø̀ mò nø rvgaq tø̀m svng dvjá bǿà wa kà nø gvray í dvjá yà ngà we Satan pè Lucifer svng wa nø angni gong í nø muqlàng kurnip vshø̀m wal tiq wal svng shø̀ mò nø rvgaq tø̀m svng dvjá bǿà wa kà nø Lucifer ang nvng vnòng ngvm yà ngà we muqlàng dvzv́rrì vshø̀m wal tiq wal svng tvnuò kà íe wa shø̀ nòe. Gvray í Lucifer svng dvjá yà ngà dang nø Esaya kàru 14 tot 12 ciq kèní 15 ciq taq gø shø̀ nòe. Wekvt nø muqlàng dvzv́r í we vsvng vpo yà ngì dang nø 2 Peter kàru 2 tot 4 ciq taq gø shø̀ nòe. Uyoda kàru 6 ciq taq gø shø̀ nòe. Yalùng dèngkvt kèní yaciq nø gvray mørdv̀ng kèní dvjáò nø vsvng vpo yà ngì we muqlàng dvzv́rrì svng shø̀ nò we kà í dvshvmé. Pàwalv́m wani kurnip nø muqlàng dvzv́r kaq tvnuò we Yoba kàru 38 tot 7 ciq taq gø shø̀ nò. Angcè gvlv́m dá nò we svmaré mè nø Mari svng wa nø angcè gvldv́ng bǿò kvt angcè kaq kélv́m rep mè wa kà nø rvgaq tø̀m chvnglv́m svngzàcè shvléshì daqì pè Yesu kaq shvmv́nglv́m Satan tvkv́ngshì lùng kaq wàe. Welùng nø Betlehem mvrèng taq Yesu gv̀l yà ngà rvt nø cv̀mré Yesu svng shvtlv́m shvmv́nglv́m tvpvt Betlehem mvrèng vl we cv̀mré vní nøng kèní vbì nøng vdùng í rì svng wedø Herod koka mì shvt yà ngà lùng svng dvdvmrǿn dvzv́r we kà gø í dvshvmé. Iwe vsvng tiqmaq í nø yalùng nø nvmlat muqlàng kèní Satan svng dvjá yà ngà lùng svng nvmà tvnuò. Iwe Satan nvng gvray angò dvzv́rrì tvhø̀ vshvt vtù kélùng kaq wa we íe wa dvdvmòe. Selwang welùng nø vkàng Yesuí dáng bøà angshì yv́ng kèní zóná mì kvt nø muqlàng taqlap ang ngá ngá mì kvt nø Satan svng nø dáng ke bøà lùng svng tvta nò we mvshvlpvra kà íe wa pø̄ nòe. Yalùng svng tvnuò we laq í kvt kèní nø svmaré mè nø Mari svng tvnuò nø, vrá cv̀mré pè nø Yesu svng tvnuò we mvshvlpvra kà í dvshvmé. Svmaré í gv̀l daqò we cv̀mré gø svng kélv́m rep mè wa lùng nø vsvng zvngshì nø Yesu svng shvt mvyǿ we Herod koqkvm svng tvnuò we mvshvlpvra kà gø í vdùe wa nø svng mvmé í dvdvmòe. Akvt nø 5 ciq røng dakngòe. Wekvt svmaré mè í lvngà shvdv̀ng tiq pè gv̀l daqà. Wepè í nø shv̀m tvngolí vsvng dvcì í dv́ngte svng øp gømlv́m pè íe. Inìgø angcè wepè svng nø gvray nvng ang koqkvm róngtv̀ng yv́ng høq tv̀m vbon bøà wa shø̀ nòe. Yayv́ng svmaré mèí lvngà shvdv̀ng tiq pè gv̀l daqà wa kà nø Esaya kàru 7 tot 14 ciq taq èyv̀ng nøng Yehowa ang vdè íní namaq svng shálv́m mvshv́l pvrá èzí daqnønge, chø̀myoré jø̀ng tiq mèí nø angcè tiq pèrí lú ngòe, ang bø̀ng nø Emmanuel wa tǿ lú ngòe, wa kà dvhǿm yà ngà lùng dang dvta nò we kà í dvshvme. Cv̀mré we pè nø shv̀m tvngólí vsvng dvcì í dv́ngte svng øplv́m pè íe wa kà nø shvgòn zèywà 2 tot 9 ciq taq wa dø dvgáni Yesu vrá lashì daq kvt angò shvngø̀mré svng vrèò we vsvng dvcì svng angí kà ngé daqò lùng dvta nò we kà í dvshvme. Yalùng nø tvtan kàru 2 tot 27 ciq taq gø 19 tot 15 ciq taq gø dvta nòe. Inìgø angcè wepè svng nø gvray nvng ang koqkvm rongtvng yv́ng høq tv̀m vbon bǿà wa kà nø Yesu shì yv́ng kèní zóná mì nø muqlàng taq rvp rvlv̀ngá mì sórí gvray vbàngpá róngá mì nø shvngbe mvdv̀m tvreng we lón bǿà lùng kaq tvnúò we kà í dvshvme. Wedø tiqdvchá yalùng dang svng ceng dø nø dvzv́r Piterí 50 ni boy taq mvshǿl shø̀ nò dvgvp yadø shø̀n yà ngà. Welùng nø dvzv́r kàru 2 tot 34 ciq kèní 35 ciq taq shø̀ nò kà svng tvnúò we kà íe. Kadø íe wani Dawi nø muqlàng taq lvp svng màrvlv̀ng yv̀ng. Iwe angí yadø shø̀ nòe. Vkàngpèí ngà vkàngpè svng a lò we nø nà ngv̀nshàrì svng nà hí shvnv́m shìrà mvkøm ngàí wá màdvzv́rò dv́ngte ngà vbàngpá taq nà shvni èrong a lòe. Wa kà dø tiqdvchá gvrayí ang svng dvzó nò nø muqlàng taq lvp ang ngá ngá mì kvt nø gvray vbàngpá rong nø ang nø gvray nvng tiqdø koqkvm wáshìá mì lùng dvta nò we mvshv́l pvrá kà íe. Akvt nø 6 ciq lv̀ngdø̀m ciq røng daq ngòe. Svmaré mè nø rvgaq mvgung svng vtná mì. Kadø íe wani weyv́ng ang svng 1260 ni døp dvkòmlv́m rvt gvrayí ang dvpvt dvgǿà we tiqzàng v̄le. Wáshø̀ nò we yalùng svng pǿnkà nø mvmé pv̀n v̄le. Vsvng tiqmaqí yalùng nø AD 66 nǿng mø̀í ni nø 67 nǿng taqkèní yo Roma vsvngrì Yerusalem svng, selwaò nø Roma vsvngrì Yerusalem wamà svng shvtè natnà dvgvp Yoda vsvngrì tiqmaq nø Galili rvgaq tvnù ni nv̀msvr kaq 2 mèng vróm we Pela tø̄ò rvgaq svng vsvng mvmé atshì yàngì. Welùng svng tvnù we kà íe wa dvdvmò. Jøngjǿng Yoda vsvngrì nø Yesuí wedø dvshat yàngà kà dø tiqdvchá tété nø Mati kàru 24 tot 16 ciq taq Yoda rvgaq vl vsvngrì nø shìgùng svng laq atshì wa dvshat yàngà kà dø tiqdvchá vsvngrì tiqmaq nø Pela wa tø̄ò we Yordan rvmè nv̀msvr pà Galili tìnóng yv́ng kèní tvne 2 mèng rvzé vróm yv́ng Pela tø̄ò we rvgaq svng atshì yàngì. Pàwálv́m wa nìnø Pela tø̄ò we rvgaq nø dvgá tiq gǿí øp yàngà rvt nø wezv̀ng nø máshì shvlae wa nø we rvgaq atshì yàngì kù íe. Iwe vsvng tiqmaqí pø̄nò we nø yalùng nø dvshà mvhøt vtvng 7 nǿng vdùng taq Yoda vsvngrì nø Petra tø̄ò we Yoda mung tìnì tot nv̀msvr pà taq Petra tø̄ò we lúngsòng yv́ng svng vtshì dvzv́r lú ngò lùng svng wàe wa pø̄nòe. Kadø íe wani weyv́ng ang svng 1260 ni døp dvkòmlv́m rvt gvrayí ang dvpvt dvgǿà we tiqzàng v̄le. Wa kà yàyv́ng 1260 nì wakà nvng vrá 42 lvbán wakà tiq rvtø̀ nvng vní rvtø̀ nvng tiqka shø̀ nò lùng nø vbúng e shvngbe nø vshø̀m nǿng nvng tiqka svng tvnuò we kà í we. Yàyv́ng 11 tot 2 ciq taq gø, 13 tot 3 ciq taq gø, 12 tot 6 ciq taq gø, 14 tot 14 ciq taq gø shø̀ nò. Yakà nvng vbúng nø dø nø Daniel kàru 12 tot 7 ciq taq gø shø̀ nòe. Wervt nø 1260 nì døp wakà nvng 42 shvlá wakà. Wekvt nø tiq rvtø̀ nvng vní rvtø̀ nvng tiqka wa yadø shø̀ nò we kà nø chvk nø gvzà céng lv́m yvk we kà íe. Í we mùngkà svra té kà í dvdvmò we nø yalùng nø rvtø̀ ang dung svng mvwa. Yàyv́ng vsvng té kà í pø̄ nò dø vshø̀m nǿng nvng tiqka wa lùng nø tvsha mvhøt vtvng lv̀ngdø̀m wal wal vshø̀m nǿng nvng tiqka svng tvnuòe wa pø̄ nò. Í we mùngkà svra té kà í nø yalùng nø ang rvtø̀ shvdón lv́m màvl we rvtø̀ svng wae. Yalùng nø pungwàcé nì boy taq gvrayò shvngø̀mré shvzǿng yà ngà yv́ng kèní vkàng Yesu vrá láshì daq rvtø̀ høqshaq gvray gvsvng í rvcv́ngcè rì kaq svng nø gar lú ngò lùng svng wae wa nø dvdvmò we vsvng té luqe. Rvcv́ngcè rì kaq nø mvshì lv́m garò we nø mø̀ í we í we vrèò we ínìgø tø̀nzán lv́m wedø rvtø̀ ang rvtø̀ gvtdvt lv́m màvl we rvtø̀ ìdung taq shvngø̀mré rì svng nø wedø vsvng í vrèò nø tvsha mvhøt tǿnshì rà lùnge. Wedø ínìgø angmaqò kv́mnøt mvtèn lv́m dvpvt nø gvray í shìní høq ínìgø tø̀nzán nøt gvray gvsvng í zí daqò lùng kaq tvnuò we mvshv́l pvrá kà íe wa dvdvmòe. Yakà nvng vbúng dø nø tvtán kàru 11 tot vní ciq taq gø Yerusalem noq ngø̀m tø̀ng nø vtv́nglap nø wángzà rì svng vzíshà íe. Wángzà rìí nø 42 shvlá døp lv́m lú ngòe wa nø shø̀ nòe. Wervt nø yalùng wángzà rìí lv́m lú ngòe wa kà nø gvrayò bashà rì svng wángzà tvcìí vrè lú ngò lùng svng wa we mvshv́l pvrá kà í dvshv́me. Vzv̀ng shø̀n bǿshà dø wángzà angni nø Babilon vsvng rìí BC 586 nǿng taq Yerusalem svng shvtè nò nø wángzà rìí lv́m yà ngà ní kèní wángzà angni nø vkàng Yesu vrá láshì daq angni høq wedø rvtø̀ ìdung svng tvnuò we kà íe. Wervt nø yàyv́ng wa dø 42 shvlá døp nø vshø̀m nǿng nvng tiqka vshø̀m nǿng nvng tiqka wa lùng angmaqí dvdvmò dø í we ínìgø yalùng nø shø̀m nǿng nvng tiqka svng mvwa mvsháshì we rvtø̀ shvdón mvsháshì we rvtø̀ svng wa we mvshv́l pvrá yayv́ng gø tvta nòe. Vrá ní taq nø svmaré mè svng nørgaq mvgung mungø 1260 ní døp dvkòmlv́m gvrayí dvgø áòe wa kà nø tvtán kàru torǿ bǿshà ciq 12 tot chuq ciq taq shø̀ nòe. Yalùng gø mùngkà svrarìí pø̄ nò we nø yalùng gø shvngø̀mré shvzǿng yà ngà ní kèní gvrayò shvngø̀mré svng nø vkàng Yesu vrá láshì daq ní høq kv́mnøt mvtèn lv́m gar lú ngò í we mvshì lv́m gar rò lùng svng mvwa rvcv́ngcè rì nø shí vdùe rvcv́ngcè nø vrèò lùng tǿnshì nø shì we gvzá vl yà ngì. Wedø ínìgø kv́mnøt mvtèn lv́m gvray gvsvng í gar lú ngò lùng svng tvnuò we kà íe wa pø̄ nòe. Vrá shø̀m taq nø svmaré mè svng nø tiq rvtø̀ vní rvtø̀ nvng tiqka dvkòmlv́m yv́ng svng vlanglv́m lvngdø̀ng mè shér vní gø̀m ang svng zíòe wa 12 tot 14 siq taq shø̀n nø yalùng nø tvn mèpvng svnshì lvm í daqì. Yalùng gø ang lvjø̀m nø kvmnøt svng garlvm lùng svng tvnù we mvshvl pvrá kà íe. Vrá bì taq nø nvmuk dvrá kèní léshì lúngì we zø̀mnaq go gø ang shúngshì dø wàlvm rvtø̀ 42 shvlá zíò é wa tvtan kàru 13 tot pvngwà siq taq shø̀n ò. Yalùng gø rvcv́ng cèrì svng nø vkàng Yesu vrá lashì daq høqshaq vréshì lung we vl lung lùng svng, mvkv́m vsvng rì vrèò lùng tønshì rà lung lùng kaq wa we íe. 42 shvlá zø̀mnaq go svng nvmuk dvrá kèní léshì lúngì we zø̀mnaq go svng ang shúngshì dø wàlvm rvtø̀ 42 shvlá zíò é wa kà nø wedø muqlàng kaq nøngmaq nà bón bǿì høqshaq tvshà mvhøt lùng nø Satan pèí, Zø̀mnaq nvmuk dvrá kèní léshì lúngì we zø̀mnaqí mvshv́l pvrá wà we vsvngí vrè we vhøm lúngì lùng tvtan we mvshv́l pvrá kà íe. Vrá pvngwà taq nø tvshà mvhøt vtvng Yoda svngrì vhømlv́m nø tiq rvtø̀ vní rvtø̀ nvng tiqká í lùngé wa Daniel kàru 12 tot shvngøt siq taq gø shø̀n yàngà. Yakà svng gø dvdv̀m røn dvzv́r we kà íe. Yayv́ng toshø̀n bǿshà dø yayv́ng vshø̀m pv̀n shø̀nò lùng nø ang mvshǿl nø tiq lùng í dv̀ng wa íe. 42 shvlá 1260 døp wekvt nø tiq rvtø̀ vní rvtø̀ nvng tiqká wa lùng nø rvgaq tø̀mø shvngø̀mré shvzøng yàngà ní kèní vkàng Yesuí nøngmaq svng èlù daqì ní høq Satan pèí rvcv́ng cèrì kaq svng vrèò lùng tønshì vdu lung lùng svng wa we íe. Wedø ínìgø, wedø wedv́ng ní 1260 døp weyv́ng v̀llv́m, weyv́ng v̀llv́m we gvray gvsvngí dvgǿ áòe, shvrà dvgǿ áòe wa kà nø gvrayí nøngmaq svng ègár daqì lùng svng, kv́mnøt ègár daqì lùng svng tvnù we mvshv́l pvrá kà íe. Døngyǿng ní nvmlat ní lá shvngø̀mré nø Roma vzú yaqí Roma koká mí vrèò nø tvshá yv̀ng gvzá tønshì yàngì. Íwe angmaq svng té vrèò té Kristu rvcv́ngcè nø luq mvnshì yàngì. Yalùng nø gvray gvsvngí toshø̀n bǿshà dø tiq tvshá nøt mvtènlv́m vrèò lùng shì høq ínìgø tø̀nzánlv́m gvrayí jórnònggùn zíò lùng svng wa we íe. Yayv́ng tvtan bǿshà dø tiq tvshá 1260 døp 42 shvlá tiq rvtø̀ vní rvtø̀ nvng tiqká wa lùng nø mùnggàng taq shvngø̀mré vl we angní lá shvngbe dvpvt tvnù we mvshv́l pvrá kà íe. Wervt nø vsvng tiqmaqí wa dø tvshà mvhøt vtvng vlv̀ngdø̀m vshø̀m nøng nvng tiqká svng tvnù kà mø̀í, vsvng tiqmaqí wedø pǿnò nìgø gùrhǿm ciqrì nvng dvgá buk taq shø̀nò kà nvng tètùng lúngò kvt nø ang mvshǿl nø wedø shvngø̀mré rvgaq tø̀mø shvzøng yàngà ní kèní vkàng Yesu vrá láshì daq høqshaq, kv́mnøt tvrà svng vsvng rìí vrè lúngò kv́m vsvng rì kaq nà rè lúngì we ang rvtø̀ ìdúng svng tvnù kà íe. Dèní nø yayv́ng narí tv́n mèpvng zv̀n tvtotlv́m laqí shvngbe svng pà mvràe.